Sumak chishiguta charipaychi, tukuylla rikuk mashigukuna, imanashta kapankichi, kaypi ña kuti kallarinajupanchi La Tulpa rikuchigukunata, kaymi kapan Apak TV ukumanta. ¿Cómo están, amigos, amigas? Bienvenidos nuevamente a su programa La Tulpa. Continuamos con nuestros diálogos con las mamas yachas de la Asociación de Parteras Pacarichi, que diga Asociación Pacarichi Warmikuna, que atiende en la calle Guayaquil y Morales, nada más al frente de la piscina Neptuno, en diferentes dolencias, y esto especialmente con lo que es los conocimientos ancestrales, o sea, con la medicina quichua. Entonces hoy estaremos hablando con mama Carmen Bonilla, quien es Hakuk Mama o fregadora. Ella nos estará dando a conocer un poco de su conocimiento y nos estará explicando con qué plantita se friega, en qué caso se friega. También estaremos viendo lo que son las dolencias con lo que es de pronto, cuando los tobillos se van a un lado, hay fracturas o de pronto tenemos ligamentos también. Entonces, regresamos a hablar con ella en un momento. Mashigukuna, ña kuti alli shamushka kapaychi. No olvides, somos Apak TV. No olvides suscribirse en nuestro canal de YouTube, Apak Otavalo y Apak TV. Como les decía, hoy estaremos hablando con mama Carmen Bonilla. Ella es Hakuk Mama o fregadora, como se conoce en español, ¿no? Alli shamushka kapay, mayjan llaktagumanta kapanki, imashna wataguta charipanki, mama. Ñukami kapani, buenas tardes, compañerito. Ñukami kapani comunidad de San Francisco de la Rinconadamanta kapani, María Carmen Bonilla kapani. Ñukami charipani 70 añoguta. Bueno, mama, nachu ninajuparkanchi ashaguta, nachu Hakuk Mama kapanki, nachu ñukanchi españolpika fregadora nipanchi. Paywan rimagripanchi imashinami jambirin, wakinpi tullukuna ladokpi, wakinpika ñukanchipa anguta angurin, kay makigukuna, tullukuna ima chirijukpi, y wakinpika tullukunapish pakirikpi, mamapish jambinlla nipanmi. Bueno, kallarinapa mama, kikinguka kaykunataka imashta yachajuparkanki ña chashna jakunata, chashna kay jakunakunata? Jakunakunataka ña yachajuparkani ñuka taytiku uchilla wawagu kakpi. Ñuka taytiku maki angushkakunata, maki kibishkakunata kakudurkaparka ñuka taytiku. Paygumi ñacharka, shina chayta ñuka rikuku kashkani, wawagu kashpa rikushpa ñajukarkani. Mashna watagutash charipanki chay urasgukunaka ña? Ñukaka chay uraskunaka 6 a 7 añogukuna charipashka, chashna, bueno, hasta 9 añokuna ñuka taytiku 10 añopi chinkariparka. Chay uraskuna ñuka ña yachajupashkani, ñuka taytiku wayrakunatapish chakarka, chakigukuna angushkakuna nishka, chaki kibishka, muku ladoman rishkakunata nishka, shamupankarka, ñuka taytikuta jambirin, ñuka taytiku jambichun nishpa, gentegukuna shamunkarka wawakunawan, mayorkunawan, payagukunawan, shina. Chaymi ñuka taytikuka pungishka kakpika, hierba morawan, anguyuwan yanushpa, chayta ukuman upyachishpa, chaywanllata mayllachishpa ña chakigukunataka chay kay pomadagukunawan kakuchipankarin, anguguta katishpa. Ari, chay ratokuna kikinpash yanka rikushpallachu yachajuparkanki o ña pitapish asha ashagu jakushpa, jakushpa? Chayka ña, bueno, ñukaka uchillagu kashpaka rikujurkani, ña 10 añokamanka ña ñuka taytiku imasha shinashkataka ña yuyaypi ñukaka wiñajurkani. Chayka ña shina chakiguta nanachikpika ñuka kakuchinlla karkani shina, wakinpika uchi wawakuna, wakinpika mamakuna, taytikuka ñacharkami kakuchiway nikpika kakuchinlla kaparkani ñuka, ñukapacha shina. Chayka chay tiempokunaka yura pankakunawanllami kakuchishpa shina anguguta kakuchishpa, kakuchishpa katishpa, ña yuragukuna pungishka kakpika chay yuragukunata yanushpa upyachin karkanchik y chaywanllata kashna yakuwanka mayllachishka kipami kashna mintulwanka kakuchin karkanchik, shina kakuchin. Chay urasgukunaka ima nishpaka yanka kiwagukunawanllachu shina karian o imapish shuk tiyanchu karkan chay urasgukuna ima? Chay tiempokunaka ñuka taytiku jambik uraskunaka chamanal nishka yura tiyan karka, chaywanmi ñuka taytikuka jambin karka, pero chaypa cuentallata kaykunapish, kaykunapish jambi, y ashtawan yurakunapish tiyan, pero shinakunawan jambishpaka ñuka taytikuka ña pungishkatapish bajan karka, kunguri ladoshkakunatapish allichinlla kaparka, angushkakunata, maki angushkakunatapash ña angukunata katishpa, katishpa kakushpaka ña chay mutullashkakunata kakuchikullapita blanduyashpa, blanduyashpaka ña sanomi kani, allimi kapani, maki japi ushanimi, ña trabajaykunata ushanimi nishpa ña alli tukupankari. Chayka ñukapash shinaguta ña 10 añomanta vichaymanka ña asha ashaka japishpa jambinlla kashkani, ñukapash kakuchinlla kashkani. Y kay 10 añoskuna ña kikin ña 10 watakuta charishkamanta nachu ña ashtawan, ashtawan, ashtawan wiñashpaka, shuk ladokunapish, ladokunapiman kikin chashna llankashpanki, llankapashkankichu? Ari, chaytamari ña shamunkarka ñuka ña jatunyarikpika, kikinpa taytikuka ñacharkami nachu ushikupash ñachanki nishpa, ñachachi, ña kakuchinkarkani. Ñuka mamitakupash shinallata ñachaparka, chayka paykupash jambikarka, ñuka mamita illakpika ñukapash shina kakuchinlla karkanchik. Ah, mamitapash yachunka? Ari, mamitapash ñachaparka, paykuka parterapash karka, y chashna shunkuchinakunata, washa shunkukunata ñachankaparka, y ñukapash chayta golpe japishka kashkani. Y punda abuelokunaymanka paykunapash chashnallata jambidurkunachu karin? Ari, jambidurkuna, chayka kana kashka punda abuelokunapash jambidurkuna kana kashka nipan. Chaymanta kashna kinkri, kinkri, kinkri shamushpa ña ñuka nietakupash asha ashaka ñachashpa ña payankaman ñachapani shina, asha asha jambinataka ña mayor mamakuna, joven wawakuna ima shamukpipash ña imakuta nanachika chirimanta chakakpika shina jambikukuna watachini, alli tukupan. Y mutullashka punllakunataka kashnakunawan yanushpa ña kutin mayllachishpa, upyachishpapash ña kakuchikullapita ña bajarishpaka alli tukupan. Ari. Así es, amigos, amigas, estamos conversando con la señora Carmen Bonilla, quien es Hakuk Mama o fregadora. Ella es parte de la Asociación de Pacarichi Warmikuna, quienes atienden como medicina tradicional en la calle Morales y Guayaquil, esto frente a lo que es las piscinas Neptuno, aquí en Otavalo. Diferentes especialidades que se pueden atender en la Asociación Pacarichi Warmikuna. Y mamaku, chay horaskunaka kikinpa, bueno, kikinka ña ayllukunamanta chashna yachakushpa, yachakushkapanki, nachu, chashna jambi yachaykunata, nachu. Chay horaskunapika, ashtakachu tiyaparka chashna jambik taytakuna, jakuk taytakuna? Na yapa tiyaparkachu. Wakinkullami intindin karka, pero wakinkuka na intindin, bueno, chayrishkunaka na yapa tiyanchu karka. Chaymi ñuka taytikutalla ashtawan ocupan karka y ñuka taytiku chinkarika ñukata, ñuka mamitata ashtawan ocupan karia. Kikinpa comunidad. Ari, ari. Comunidad. ¿Y shuk comunidadkunapi imanka de pronto? Ima kana kaparkachu chayrishkunaka kutin. Shuk comunidadkunapish ñachan kapashkanka, shinallata shuk comunidadkunapipash, cada comunidadpi algo shuk jambinakunata ñachak, imapish, shuk imapish jambikukunata ñachapancha yarinchik kutin. Chayta kutin ñukapish na ñachapani, shuk comunidadkunapish tiyapashkankami chaytaka. Y kikinpa nachu ña shamunki, 70 años nipanki nachu ña, como 60 años de experiencia, como le, chay tukuy watakunapika, imata cambiaripashka nachu kunanmi kasha medicina, chayshuk medicina occidentalwan ninchik chapurinchik, chaykuwanka imashakuta ña trabajapankichik? Chayka ñukanchikka kashna jambikukunawan jambipanchik, kutin kashna jambikukunapish ñukanchikllata preparashpaku chay kunu jambikunata yakuyachishpa pomadata trabajanchik. Shinashpa ashtawan ña, ashtawan ña ñachakuripashka kashna pomadakunata shinayta, chirimanta kakta, kunumanta kakta ña jambinkapak. Pero chaymantaka kunanpika ñukanchikka shina jambipanchik. Si allipacha kashna toalla pakishkataka tablillashpami jambina kapan. Shuk jambikukunawan mashillakunata shinashpa, jambishpa, tablillashpa kashna ajustashpa, ajustashpa, ajustashpami kashna recto kakpika alliyapan, pakirishkakupish alliyan. Pero kutin kay doctorkukunaka imatata ñachapan, bueno, doctorkunapash allita jambipanmi, alli kanchik nishpa jambin, pero paykukunaka ukuman yawaryan nishpa, tullukuna washajun nishpa, limpiezata ruranchik nishpa, paykunaka kuchushpa, nachu jambin operanchik nishpa. Chayka kutin ushashkata paran, jirukunata kashnapika kashna, kashna churan, chaytaka kutin tornillashpa churan, ña kutin paskanarushka aychata kutin kuchushpa, kutin tapan nin, chashnashpaka ashtawan unay, unayta parapanyarin, chukrishkakuna, pakirishkakuna. Kutin ñukanchik runa gentepika pakirishkatapash kashna, kashna unishpa kakushpaka, chaypika chay shuk jambi, shukkunawan hasta ninanta kashna tablillashpa, ninanta kashna tablillashpa, kartunkunawan lashta shina churashpa, shinchillaguta ajustachishpa kakpika, ni mashna kuyuchishpa, hasta de una vez, chay pungishka kakpish, kashnakunawan primero mayllachishpagu, mayllachishpagu, shinashpa, ña pomadakunata japishpa, alliguta kashna tablillashpa, tablillashpa churakpi, ña asha, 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 ña chakiwan na kuyuchishpalla, hasta maski kashna casi, casi kakpika, utsallagu alliyapan. Ruku taytakunaka ishkay killapika ña shinllarishpaka ña chusku killakaman ña ashagu, ashagu, ashagu pasashpa ripan. Kutin doctorkunaka kutin tablillashka nishkaka, kashna jankashkaka, nimamanta na alliyan. Chay imashtimi guisuta churashkaka, guisuka tukuylla chupan aychata. Tukuy, tukuy, chakichin, limpio chakichishpa shitan. Chayka tisu kashnakunaka, limpio kashna, tisu pacha, tisu imapash jirushna kidan. Chayka bien chashna kidan, o bien si ushashpaka kashna mukukunapi chiriyaykushkanta kakurinajukpi, kakurinajukpika alliyapan. Kutin doctorkukunaka imasha yanka operanchik nin, guisuta churanchik, chaypi tisuyan, sea kashna kachun, sea kashna kachun, sea shina tigrin imashapish, o kashna kurpa ima kashpapish shina chakirinchik, alliyan. Y chaypimi mamagu nachu ña puntamanta chashna shamupanki, chashna jakuchishpa, jambichishpa nachu. Y chay cremagupish ña tiyaparkachu kikin wawagu kakpi o ima watagumantata ña chashna cremagukunata kallukashpa kapankichik? Chaytaka ñukanchikka ña payapi cuentami ña kay cursokunaman shamushpa, kay hospital cursokunaman shamushpa, tukuy shinashpami ña ñachajushkanchik. Kayguman rikupanki o de no ka ñuka ama uma ña, yapa horama kidapachu. Chayka shinami ñachajupashkanchikka kutin ña shina ñachajuna, bueno, chaykunaka ña ñachajun, pero puntakunaka ñukanchik, ñuka taytikukunaka chay tiempokunaka chay makiguwanlla kakuchishpa, makiguwanlla kakuchishpa, kakuchishpa, chay tiempoka chivo viratami yakuyachishpa kashna kirukuta charin karka. Chay chivo virataka jawishpa, kunukshaguta kakuchishpa, shina jawishpa, jawishpa, shina anguguta katishpa kakuchin karka. Chaymi chivo vira como kunu, chayka shinashpaka, ña asha, asha, asha angugukunaka ña alliyashpa, alliyashpa, katishpa, allichinkapak karian ñuka taytikukunaka. Y chay horas que anga chivo viraguwanlla o imapish shuk viragu ima kashkawan, porque chay tiempokunaka na kashna mentolkunaka tiyashkankami, pero na ñachashkani, ñuka kari wawa kaymantaka na ñachashka, ñuka taytikuka shinagukunawanlla jambishpa yakuyachishpa japinka. Y kikin mamaka nachu ima watagumantata ña kashna cremagukunatapish shinay kallaripanki, imashna shinapanki chaygukunata? Chaygukunataka shinallata cursokunapi chaskishpa shina ñachajushkani, planta, chay kunu plantapa, tukuy plantata, kunu planta kashkata tantachishpa, botellapi kashna satishpa, chaypi aceitegukuna, shuk chay abeja, chay cerakunata churashpa, shinakunata yanushpa, chaymi ña crema llukshipan. Y chaykunaka pita ashtawan yachachiparka chashnagukunataka? Chaytaka ñukanchik compañerapurakunallata yachajushkanchik, shina shinashunchik nishpa ña yachajurkanchik ña kay cursokunapi ña purinajushpa, kay ña chay makipurashun, makipurashun nishkani kay asociacionta ña antes de formallata, pero chaykunaka yachajurkanchik. Mashna wata puntashi kapan chay? Siquiera mari shuk kapankami, 20 añokuna kapanka. Shina kapanka chay, chashnakunata ña yachajushka, ashtawan, ashtawan ña shina pomadakunata ña entre compañerakuna yachajurkanchik ña kashnakunata shinanata. Chayka kunankari ña ashtawan shinakunata shinanajurin. Chayka chashnashpami ña jampinkapak nishka, chirimanta nishka, kunu, yapa kunu kakpika fresco kashkata tantachishpa pomadata ruranchik, shinashpa chaywan jaruychinchik ña kutin llakikuna calormanta kakpi o chirimanta kakpi kashnagukunata ña kutin kunu jampikunata shinapanchik. Y nachu ña chashna cremagukunawan shinapankichik nishpa, imapish de pronto cambio rikuripanchu, nachu punta nipanki nachu kay chivo viraguwan shinankari nipanki? Chayka cambiomi kay mentolkunata ña shinashpaka cambio. Chayka ashtawan allichu o chashnallata? Bueno, allika alli, pero chay kayshuk chay, ñuka taytikukunaka punta, puntakunaka na kashna cremakunataka na randimantachari, chay chivo virakunaka ninan jampimari kanakari. De una vez jampi. Chayka, chaykukunawan jampishpaka, bueno, kaykunaka kunan ña mushu shamun nishkaka, casi que mishu layata ña pomadakunataka churanajunchik. Chashnami kapanchik, compañerito, shina ña yachajupashkani. Ña wawamantallata shina asha, asha ña kakunagukunata ña yachajushkani, ña asha, asha ña angukunata, maypi angushkakuna, maypi ima mutulkuna, bolakuna tiyanajukunata rikushpa kakuchipanchik. Y nachu ña chashna kay watakuna shamushpa nachu puripanki, puripanki, chashna atendishpa, atendishpa, kashna de pronto tullukuna fakirikpi o de pronto imapish ashtawan grave kashpaka, kikinpash apoyaripankichu, de pronto hospitalman kachashpa o wasipillachu rikupanki kikinpa mamapish? Bueno, chay imapash tullukuna tsankarishkakunataka, kunanpika nanaykunawan na aguantan, ñukanchik kashna kakuchishpa watachishkaka parana na kuyuchishpa, kutin doctorkunaka kutin nanan nishpaka kutin pastillakunata nachu karanajunka, chaykunawanka paykuna amortiguarishpaka ña na nanachin, chayka wakinka doctorpaman rin, doctorpaman rin, chayka chakikunaka kutin ñukanchikshna runa genteshna kakuchishpa ima derechashpa ima tullukuna kantaka na shinaka mutulkuna ladoman, kiwichukuna ladoman, imashagupash mutulyashkakuna ima alliyapan, patojo ima o jangagu ima alliyan. Chayka doctorkunapash allitaka allitachari jampin, pero nanaykunamanta, nanaykuna calmarichun nimanta doctorpaman ashtawan rin. Ñukanchik kutin pastillataka kutin mana charinchik, chay upayana pastillakunataka na charipanchik. Pero chay yura jampigukunapish tiyapanmi. Yura jampigukunawanka ña chay upayachik ña samachipan, ña jampigukunata churakpi shinaka ña samachishpa purinajupan ña alliyan, wakinka kutin, wakinka doctorkunapaman rishpa ña kutin chaypi na chakikuna yanka kashnalla quedan nishpaka, angukuna tisuyashkakuna kakpika, kashna pomadakuna, kashna yuragukuna kakuchikpi, ña chay llama millma anakukunata kunuchishpa kashnakunata watachikpika ña angukunapish ña amuyashpa, amuyashpa, amuyashpa derecharipan. Y llama millmaguka imagutata shinapan ña chashnagupi churakpika? Chayka llama millma baytakunata, na propio llamataka. Ah, ñukaka llama millmata yajurkani. Llama millma anakukuna, nachu baytagukuna tiyan, chashnakunata, chay chiri pasashka chaki kashnakuna ima quedakpika, chaykunata derechawaynika chashnakunawan, kashnakunawan kakuchishpallata, pero chayta kunuchishpa kashna wankuchikpika, ña asha, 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 jaykataka na alliyanchu, pero ashagu, ashagu ña angukunaka blandoyashpa ña alliyapan. Así es, amigos, amigas, estamos conversando con la señora Carmen Bonilla, quien tiene amplia experiencia en lo que es la curación de lesiones, fracturas, ligamentos, esguinces. Ella también está atendiendo en lo que es la Asociación de Parteras Pacarichi Huarmicuna. Esto queda en la dirección Morales y Guayaquil, aquí dentro en Otavalo. Esto nada más al frente de las piscinas Neptuno para más referencias. Recuerden que ellos atienden en diferentes especialidades también, lo que son curación de espantos, en la partería, justo la señora en lo que es tratamientos de lesiones musculares, fracturas, ligamentos, también hay expertas en nutrición, expertas en plantas medicinales también, una variedad de especialidades con las que cuentan. Ellas atienden de lunes a sábado de 9 a 4 de la tarde, nachu? Ari. Así es que visítenos si quieren ser atendidos con la medicina kichwa. Bueno, con esto vamos a ir a una pequeña pausa comercial, pero no se olviden, amigos, amigas, dejar sus comentarios. Recuerden que también los videos que hemos estado transmitiendo los dejaremos en la cajita, creo que por acá o por el otro lado, no sé por dónde estoy, la estaremos dejando en la cajita de recomendaciones en YouTube. Así que esto es APAC TV, dejen sus comentarios, compartan y regresamos. Comienza tu día con Café Río Intag. Con la mejor selección de granos de café del Valle de Intag. Café con sabor a resistencia. Continuamos con este diálogo con las diferentes experiencias, diferentes saberes ancestrales de quienes forman parte de la Asociación Pakarichi Warmikuna. Este programa es La Tulpa. Recuerden que nosotros también estamos en YouTube, en APAC TV, Facebook APAC TV también, y también tenemos nuestro sitio web apac.tv. Así que visítenos en todas nuestras redes digitales. Mamagu, kaypi shuk jiwagukunata rikunajupanchi. Ima jiwagukunata kapan y imagukunapata kapan chay kaygupika? Kaygukunaka kapanmi chakita chirimanta pungirishkakunamanta, kayka shinallata kipishkakunamanta, chay kakuchishpa kipishkata, ima, angushkata. Ima jiwaguta kapan? Kayka pinzi chilka nishka kapan. Ima sani pangi? Pinzi chilka. Chay shuguka? Kayguka salvi real. Pero chay chakikunapakllata, ah, matiku laya, ah, ari, pero na matikuchu, kayka salvi real nishka jambigumi. Kutin kayguka chay desinflamashka, chay inflaman, nachu, pungin, mulirishka ninchi ñukanchi runapika, pero castillapika nipan inflamado nin. Chay mulirishkapimi kaygutaka yanushpa chay yakuguwanta mayllachinchi, y chay yakugutaka ukuman upyachina, pungikuna cuerpo entero, angugukuna mulirishkata mayllachun. Shinashpa chay jipami kay mentolkanka kakuchinchi, shina maypi angugukunata kakuchishpa, shina maypi nanachigupi kashna kakuchishpa, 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 chay jipami kaygutaka kunuchishpa, kutin kashna kallanagupi kunuchishpaka kashna watachipanchi. Na yakuwanka chashna, na, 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 hojagutash. Yanka kashna chakishkata kashna rawmashpa, shina, shina rawmashpa, chaytaka kallanagupika kashna kunuchishpami, ña kutin kaypika kunuchishpa, kunuchishpa, shina tulpa rupajupi shina kunuchishpa, chakigupika kashna churanchilla, kashna golpita shina churanchi, shina kunuklla, baytaguwan, chaymi nijuni llama milma baytawan, kashna kunuchikpika tukuylla chirita pasashpaka, chirita pasashpaka, sudashpa pakarishpaka ña jipamanka kay yuragukunaka chirita pasashpaka, sudashpa llukshin, chayka ña anguyan, ña wakin, ña chay jipa kuti wataka ña pallashpaka chakita chakin, kaykunaka ña jambi chayashpa, shinashpa ña asha, asha samachin, asha, asha samachishpa ña ali tukupan. Y wakinpi uyapashkani chashna, nachu kikinpish nijupan chay llama baytaguwanpish chu, ari, chay chashna pillupanchi nipan. Warmi chumbikunawan chashnata kay mama chumbi nipanchi. Ari. Chaykunawanpish ninan ali nishpa chashna, ari, wawakunata chaypash muyuchishpa. Chayka ima shayta kapan? Chayka mama chumbikunawanka, como ancho chumbi hasta tisu tisu awashka, chaymantami chay mama chumbikuna kashna ajustashpa, kashna ajustashpa watachipan. Chay chaki kashna mukukuna kashna ladoman tirishkakunata traza derechashpa, kakuchishpa, traza derechashpa chaywan ajustashpa shina watachina shina. Tisu kachun, chay chakigu derecharishpa, angukuna amuyashpa katichun. Chaymi shina jambipan. Recuerden, amigos, amigas, estamos viendo cómo también, bueno, nos estaban indicando un poco de cómo realiza lo que son las curaciones en caso de que haya pasado el frío, niparka, ari, chiri, de que chiri yalin nipanchi nachu ñukanchika, o cuando tiene un frío los huesitos. Bueno, vamos a dar lectura por acá a algunos comentarios que nos dejan aquí en nuestra señal de APAC TV. Muchas gracias a todos por estar en nuestra señal. No se olvide apoyarnos también compartiendo esta transmisión. Por acá, shuk tapuygukunata ripanchi mamagu, dice, ¿qué se puede hacer cuando se siente que las rodillas se ponen muy débiles? Se siente que se van a doblar cuando se están bajando las gradas, nipan. Chaygupika ñukanchi debilyashpa, ña mayuryashpa o fuerza tukurishpa, chaypika mikuna alimentokunata, chaypika chay yawarkuna bajarinchi, ña mayuryarishpaka ña yawarkuna tukurin, tullukunapish debilman tukun kapashka, chaypika mikunami kapan chivo umakunata api, api, apita yanushpa, ah, chivo uma. Chivo ñutuguta? Ari, chay aychata, chivo umatapacha, aychatapacha yanushpa, api, api, apita yanushpa, chaypi yanushpaka yana atallpa, chivo uma, wagra chaki, atallpa chaki yanushpa, chaypika, shinallata chay campopi zanahoria tiyapan, chay zanahoriakunata churashpa, chay zanahoria amarillakuna churashpa, api apita yanushpa. Chaypi yana yana aguacateguta kashna churashpa, chayta mikuriajuna, alimento golpe cuerpo entero, tullukunaman richun. Chaykunami kashna shinchichipan kana kashka, no ves que ña edadkunashpaka fuerza tukurin, medulakunapish bajarinchi nipan. Chayka, chaykunataka, maski semanapi shuk viajiguta, maski mikujuna, shuk kashnallamanka upianishkataka, maski punlla enteropish mikujunalla, desayuno, almuerzo, ari, asha, ashallaguta mikujunalla, pero kachi illa yanushpa chayka alimento ña, chayka como alimento, ya, chay kunkuri tullukunapa, medulakunapa. Chashna aguanta mikushpami ña shinchiyapan. Taytakunaka ashallatapish ña kawsankapak ña kunkurikunata nanachishpa ña irkiyanajurin. Tanto trabajo y tanto pala campesinokunaka pundajarin trabajanchik ashtawan. Ari, llankan kashka. Chaymi tullukuna tukurinchik nipan y medulakunapish chaypa ayudarichunmi ñukanchik saludkunapami mikuna kapashka shina wagra chaki, yana, yana, yana atallpa, chivo uma, shinakunata yanushpa, chaypi zanahoriakuna, puka cebollakunata churashpa, api apita yanushpa, gelatina shina tukun. Chayka. Sumak, sumak, sumak. Chaytami mikuna kapan. Chayka taytakunaka ashagutapish chakigukunaka, como gelatina chaki cuerpo entero rishpa alimentaripachun. Ari, ari. Kaypi ña shuktapish killka katipashun. Dice, las parteras son agentes de salud que velan por el bienestar de las personas en las comunidades. Felicitaciones. Muchas gracias, muchas gracias por allá a todos quienes nos escriben. Dice por acá, felicitaciones al programa y a la mama partera. En caso de dolor de piernas por el frío en los niños, ¿qué plantas recomienda y cómo usar? Nipan. Chay wawakunata. Ah, wawakunapa, chanka wawakunapi yapa chiri yaykukpi. Chayka kashami kapan. Wawakuna chayra puri kallarijukuna, o chakikuna chayra llukashpaku puri kallari shayarinajukuna na utsa puripan, chakikuna kashna chukchushpa na utsa shayarin. Chaypika, chay inti tayta, 12 inti taytapi sirichishpa, chakikutaka sirichishpa, kashna nikllagu, ari, ñutullaguta, nikllagupi churashpa, yana, yana aguacatita, chaywan kunuksha chay tukuy intipika siki tullumanta uray ninanta kakuchina, chaki puntakama, chaki puntakama, chaki puntakama, chay aguacate masawanka. Tukuylla chakikunaka, chayka aguacateka tukuylla tukurin, chaki, chay chankamantaka tullukunapi, aychakunapi pasashpaka ni japarishka nima, chayka kashna chakishka kidan. Chaytaka chay yana bayta anakuwanka pilluchishpa, wawakunataka pilluchishpami charijuna, na, chayka siquiera shuk ishkay punllakutaka na armachishpa charijuna, armachishpallami shina jampina, pero chayka shuk kimsa punllataka na armachishpaku charina, shinashpa ña armachishpapash shuk arrayan yakukunawan yanushka yakukuna tibiushakuwan armachina. Chaymi ña wawakunaka purin, chaki, chay kashna na utsa puri chukchujukuna chirimanta chuyanajun, chirimanta ayawinajun chakikunaka chaymi alli tukupan. ¿Y imagutapish yaku tiyapanchu upyankapapish de pronto? Paykukunamanka na, porque arrayan yakukuta karana shina, bueno, mikunakunataka karanaka alimentokunata, gelatinakunata, shina paykunapish pollo yanushka, chay chaki tullu, chay gelatina shina tukun chiriyashpaka, chaytaka yanushpa kashna calderakupi yanushka wawakunaman alimentota karanaka, chayta chakikuna shinchiyashpa ña alli tukuchun. Ari, ari, alli pacha mikushpa kachun nachu, ari, ari wiñachun. Ari, ñakti kay shuk tapuykunapish tiyapan. Un saludo y abrazo a una gran mujer sabia, Mama Carmen, por todo el aporte en la salud comunitaria que lo realiza con dedicación, amor y compromiso. Esto nos dice Silvi Tixicuro por acá. Por acá el doctor José Velázquez también que nos escribe: "Las experiencias en temas de salud de la mama Carmen son admirables, que no se pierdan sus conocimientos en el tiempo". Excelente. Por acá dicen: "¿Los huesos duelen por frío o por calor? ¿Qué plantas puedo usar para los tobillos?". Chirimanta ashtawan tullu Ari, chayka wawakunatapash, payakunatapash, chaytaka, bueno, ña kashna edadkuna purin, kachanajun campopika llamawan, wagrawan, kuchiwan kachanajupanchika tullu nanaykuna japipan wawakunatapish, tanto chiripi purinajuy y tanto puri shaykurichishpa, chaypika yanupanami shuk kashnalla maki juntalla eucaliptowan, maki juntalla cipreswan, chayta yanushpa, pakuyakta yanushpa, chaypi shuk cuchara grano kachita churashpa, chay yanushka yakutaka tibiushakama chiriyachishpa, chirisha yanka tibiushaka na aguantarilla kunushaguwan, cinturasmanta uray mayllachipana, chaki chirimanta nanajukunapa, pero wawakuna kashna jovencito de 10 años para abajo, ña chaymantaka maski rukukamapash. Chaykunataka shinashpa, chashnallata pilluchishpa pakarichina findugu, chay yana anaku, millma anakuwan, pero na chay polisterkunawanka na, chaykunaka chiri kana kashka. Kaykunaka kunan shuk nachu, nachu kunanpika yanka pijamakuna churajun, chaykunaka chiri kana kashka. Chayka chashnakunataka na pilluchisha chay millma anaku shina paño kashnakunawan, kashna paño kashnakunawan, kunukllaguwan pilluchishpa, kunullagu pilluchishpa, kunuklla pakarichun chashna chalinakunawan. Chaymi ña chakigukunaka ña chirika tukurishpa, ña shinchiyashpa, ña nanaykunataka samachipan. Ya, ya, pagui, pagui. Lastimosamente no puedo, disculpen amigos, no puedo, ¿cómo se diría? Traducir tantos conocimientos, se me olvida porque son especificaciones bien claves y se me olvidan algunas cosas en el discurso de todo el conocimiento que tiene Mama Carmen, ¿no? Felicitar por aquello también y por mantener estos conocimientos ancestrales en su comunidad. También, bueno, igual sigo agradeciendo a todos quienes nos están escribiendo por acá en la señal de APAC TV. Por acá vamos a leer otro comentario más. Dice, ¿qué puedo hacer cuando las manos se hinchan y se siente que los huesos se tuercen? Hago un poco de fuerza con las manos, suena track y pierdo la fuerza y me duelen. De una vez imatapash japishpa yanka mutulla uyarin. Chaypika imamantata shina, imagutata shinana kanpa ama nanachichun o jambirichun chashnagukunaka. Chayguka kutin wakinpika imakunatapash shina de golpe kashnalla karin, chayka de repente imata fuerzaka traslla derecharin. Chayka nanashpa kidan, kashnalla kaymanta, chayka kashnalla derechayka tras nin, o wakinpika alli kashkapipash tras nishpaka chirimantapash tras ninllami. Chayka chirimanta tras ninka shinallata kunuksha, bueno, chay ratoka pomada ni pipash kakudura ni pipash illakpika, maski ñukanchikmantallata shuk ninaguta kunushpa, shina kunuchishpaka, kakurina shina, shina kakurishpa, kunuklla sakukunata churajukpika, bueno, de pasa jaykata como, como emergencia, shina yallichinllami wakinpika. Kutin wakinpika, kibitapacha kibishkayman, unayta kibishkakunayman, fuerzapi, imatash fuerzaka, nali posicionpi tullukuna kashpa imanka tras nishpaka manchachin, phawan. Chayka ña angugu phawachin. Chaytaka kakuchinallata ña kutin allicha kashna mentukunawan kakuchishpa, kashna yurakukunallata kashna kunuksha watachikpika ña samachipan. Shinami kan. Pagui, pagui. Kaypi ña shuk tapuykunapash tiyapan. Dice, Mama Carmen, ¿usted da masajes para ayudar con los nervios? La espalda duele hasta la cabeza, nipan. Chaykunaka kutin washata nanashpa, cabeza kamashpaka, chay tukuy preocupación, pina, ña kusa yapa nali kakpi, wawakuna sufrichin, o mashna imapash, kaypi piña, chaypi contrakuna rikunajunchik preocupación, o kusakunallata millay kan, o ushikuna, churikuna ima millay kan, o imapash, llaki, preocupación nachu japipanchilla. O kunanpika estrés nipanchik nachu. Eso, chaytami kashnaman washata nanashpa, kayman kashna, kayman washaman templashpa nananlla, chayka shina nananlla ni nanachipanlla, chayka washamanta kayman kakushpa, kay ladomanta kayman kakushpa, shinashpa, shinallata chaypika kutin chashnallata ashalla cremagu kashna pomadagukunawanlla asha, ashalla japishpa, kakuchishpa, kaykaman, kaykaman, kaykaman kakuchikpi, ña samachipan, chayta na kakuchishpa, parajukpi, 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 ni pi mana vishka aguanto, aguanto, aguanto purijukpika, kaykunapika bola kidan, kaykunapi bola llukshin, kaykunapi bola llukshin, chaykunataka doctorpaman rikpika operación nipan. Kashnakunapi bolarishka operación nipan. Chaykunaka estrés nin amukuna, chayka, chaytaka kutin ñukanchik runa gentepika kakuchishpa, masajita rashpa, chutachishpa, kashna kakuchijukllapita, kakuchijukllapita, washaguman kashna, washaman, washaman, kaykunataka jila kakuchijukllapita, ña samachishpa katipan. Shinami kapan. Y chaykunata nachu, chashna golpita nachu rimakupanki, imashinata jambipanki? Ari, ari. Kikinkuka wasikupipash chashna chaskipankichu, o chashnakuna chayamupachu? Chaskipanchik, chaskipani shina makikuna nanan, o chakikuna nanan, o kunka ima nanan, nishpa shamupan, shinakuna kakuchipani wasipi, shina kakuchishpaku, jambishpaku kachapanimi. Chayka ña kutin shamun, kutin shamun, kutin shamun, ña samarishpa, samarishpa katiwanmi, nishpaka ña alli tukunimi, nishpa kitapan. Ari. Y kunanpi nachu justo ñaja shuk doctor Velázquez nijuparka, tiene harto conocimiento nijuparka, nachu, kashna kikinpa yachaykunata, kikinpa ayllu ukupi shamuk wawakuna, nieto, nieta wawakuna imapash yachajunajupanajunchu o ladoman, ladoman sakishpa kanajupan chashna yachaykunata? Chaypika ñuka ushigumi yachajujupan, shinakunata shuk churigupash yachapan, pero wasipilla, shinagupillaka chakigukunata kakuchinlla, makigukunata kakuchinlla, washagukunata kakuchipan, pero samachipanlla, ñuka churigu, shuk churigu. Bueno, por acá nos... Bueno, wasipika shina, ñuka shuk churipish wayrakunata pichanlla, kakuchinllami. Ñuka kusagupish shinallata wayrakunata pichan, kakuchin, samachinchilla, golpillata, ña chaypika ña. Sumak pacha, sumak pacha. Miren nomás, en la familia todos saben de algo de medicina tradicional. Ari, shina, asha, asha, ña tukuylla. Ñuka ushigupish shina viksagukunami rikun tukuy. Entonces, una familia que no, que más bien dicho, una familia entera que sigue conservando estos conocimientos ancestrales de generación en generación, ya que la señora aprendió, bueno, los papás de la señora aprendieron de los abuelitos, la señora aprendió de los papás, y ahora los hijos también están aprendiendo, nos menciona. Entonces, viene de generación en generación, y agradecemos también a ustedes por seguir conservando estos conocimientos en las comunidades. Bueno, vamos a leer un poco más de mensajes por acá que nos dicen en producción. Dice, Mama Carmen, felicitaciones por seguir practicando sus conocimientos. ¿Tiene algún pupilo o a quien esté enseñando?, nipan. Chayka ña yachachijuni nishpa. ¿Pitapish yachachikupankichu?, nipan. Kunanpika ñuka ushikumi yachajushpa shinakunata katijupan kutin. Ñukamantaka ña shina paykuna jambishpa ima shuk churikupish katishpa yachajushpa ña cuentallata ima kakuchishpa jambipanlla shuk churiku. Kaykupi shuk tapuyku tiyapan, ¿qué opina usted? ¿Es bueno ir a meterse a las aguas termales para curar los huesos o es mejor tomar el agua? Chay termal, chay yaku maypipish kunulla, kunu yakukunapi. Ari, piscina, chaypish, kunulla yakukunapi. Perdón, chaypipash kashnami kapan. Kunu, kunu yakupi washajurin, llukshikpika chiri wayra lluksha, ashtawan tullukunata nanapan. Nanapan, chayka, bueno, armashpapish shina kunukllaguta chiriyarishpa, ña alli ña chirishaku kashpa, llukshishpa alli kanman yapani, porque kashna chay timbuk yakukunapi armashpaka, tullu, wakinpika tullukuna chiri pasashka kan nishpaka, chay timbuk yakukunapi, chay kunu, kunu pukyu nishkakunapi, nachu piscinakunapi washajun, chay mashtikunapi, chayka rupa, rupa tullu kashpaka, kanllaman llukshin. Ña wakinka chay amukunaka chiri yakupi ñakta armarinajun, chaykunaka na alli kana kashka. Chayka bien kunkata runkuyachin, o bien chiri kutin tullupi, gulpi wayra lluksha yaykun, lo mismo que nada. Chashnami kapan. Ashtawankarin, ashtawankarin waklitara sakin. Waklitara sakin. Chay kutin na alli kapan. Chay shina yaku piscina chay timpukunapi armashpaka na alli. Bueno, timpushpa armashpapish, pero kashna chiriyarishpara, ña alli pachata ladoman kashpa, llukshishpa, ña churakushpa alli kanman, porque ña shina churak gulpi umakunaka ushashka nanashpamari kidan, chiri yanka yaykushpaka. Ñukapish shina pasashkani, chay kunu yakupi juicio ashta armanakpika, umakunata, ashta umapika ña, shina ña kanlla ladoman llukshin, y chiri kay limpio, umakuna nanashpa kidan ashtawan. Chaymi ashtawankarin, experienciata charini. Ashtawankarin, ari, nanachitara, nanachitara, ashtawan nanachipan. Mashti, Chayka kashna, kashnaguta japishpami kay, kaypi angushkagukuna kakpi, kaygukunata nanachikpika, kaygukunata nanachikpika kakuchipani, shina dedogukuna kaykunata nanachikpi, kaygukunata nanachikpika kakuchipani, kashna anguguta katishpa, kakuchipani shina, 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 kay maypimi, kaykunapika ña, kaypi maypika, kaykunapi mutulla kanka, chaypika allilla kakuchina mintulguta kashna, kashna japishpa, kashna kakuchishpa, chashnashpami jambipani, chayka ña, ña kimsa viaje, chusku viajeka ña alli tukupan, chayka kunan kayguka na pungishka kan, chayka mintulguwanlla kakuchipani, samachipachu, chayka ña, ña kaytaka ninanda arropashpa charipanki, compañerito, chayka ña. Y chay jiwagukunapash, o sea, chay yuragukunawanpash imata shinapankichu, ashtawanka chayka, bueno, imashti, kaygukunawanpash watachipanillami, watachishallachu. Watachipaylla ashawta, pero shuk mashigukunapash rikupachun. Una faja. Una fajita, un trapito. ¿O no hay algo por ahí? Un pañuelo, más que sea. Eso, eso. Agárrese fuerte. Vamos a hacer una pequeña indicación de cómo deja, sí, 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 con esa fajita, más que sea. Kaypika. Por acá conseguimos la faja, entonces vamos a hacer una pequeña demostración de cómo la señora deja, luego de haber todo el proceso de haber fregado todo eso. Tullpa kachun kashna ña kallanapi ña kunuchikuni shina, shinashpaka ña kaytaka makiguta rikuchin. Chayka makigupika kashna churashun. Kaytaka kayman, kaypi mukupi chiri pasajushkami. Eso, kaypi, ari, shina. Chaypika kay fajaguwanka, bueno, pindu alli kanman, pero más que shinanchi, shinanchilla, más que kunanchik. Ujú, ashata rikuchinkapacha. Ari. Así es como se deja ya haciendo el amarrado, ¿no? Cuando luego de terminar fregando para que estas plantitas chupe ese frío, chupe ese mal frío que tiene, esas venitas que está con frío, le duele. Está hinchado, de ahí le chupa esta hierbita y después ya le va calmando ya. Ya. Y kaywanka golpe tutagu chashna parapana nachu. Ari, chashna kayapaka salsa chakishpa pakarina. Chay pakaripika, paskashpa kutinmi shina kakuchina. Y más kashnagutaka mashna viajiguta shina? Kimsa viajillatapash. Ah, por lo menos kimsa viaje. Por lo menos kimsa viajita. Chayka samaripikarin, ña kimsa viaje samarika sakin. Ña, shina. Chaytaka ña kashna, chupinduwan, shinashpaka. No entra la camisa, no entra, no entra. Espérese, kayta botonta zafashun. Ya, pero así ha habido otras pasadas. Eso. Quedamos así amarrados. Y con esto ya nos vamos así a la casa para curarnos del frío que nos pasó a los huesitos. Eso, chayka ña, shinaka ña samachipanki, siquiera kimsa viajita shinana, pero. Y chashna tukuchikpi, tukuchishpapash nachu rezashpa ima sakipanki chashnallata. Chayka ña kutin kayta ña reza, shina Tayta Diosta mañashpa, Diosito, ñuka Jesús Taytikukmi jampipanki, kaytaka ña jampishpa sakipani, mapa energía, mapa mancharishkakunataka anchuchipanki, shunku, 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 shunku nishpa sakipani. Ya. Ya, ¿no? Esa fue una pequeña demostración como Chita paskashunlla. Na, saki paskashunlla, kunan rato, ari, sipaguma paskashunlla. Eso, eso. Es una pequeña demostración de cómo mama Carmen hace las curaciones cuando se tiene dolencias musculares, dolores de los huesos. Bueno, son diferentes tratamientos a los que cada uno se debe someter cuando tiene sus diferentes dolencias, en el caso de ligaduras, de pronto fracturas también, o de pronto esguinces, lo que sabemos decir también de pronto cuando hay como que se van los huesitos de lado, ¿no? Entonces son diferentes tratamientos que se deben realizar. Entonces, para cualquier información, si de pronto pueden poner por última vez el numerito de teléfono, muchas gracias a producción, para que se pongan en contacto con mama Carmen Bonilla de la comunidad de La Rinconada. Recuerden, amigos, amigas, esto es La Tulpa y estamos compartiendo con ustedes los diferentes saberes ancestrales que tienen las diferentes miembros de lo que es la asociación Pakarichi Warmikuna. Hoy hemos estado hablando sobre todo de la especialidad de la fregadora o jakuk mama, ¿no? Como bien decía, están ubicados, esta asociación está ubicada aquí adentro en Otavalo, en la calle Guayaquil y Morales, para más referencia, frente a las piscinas Neptuno. Ellos atienden de lunes a sábado de 9 a 4 de la tarde. De mi parte me despido. Yupaychani, yupaychani, mama. Yupaychani. Muchas gracias a todos. Recuerden, amigos, no se olviden suscribirse al canal de YouTube Apak Otavalo, Apak TV, visitar también nuestro sitio web apak.tv. Muchas gracias, hasta la próxima. Bye, bye.